Tuni a i makai Pu Kam Lian i zahtak mahmah ahi. Kawlgam level ah tu laitakin ah mualtung mi kipawlna sungah hitaleh, nainganzi ah hitaleh, tu laitakin ah amah pen tuni ciang dong Pasian cidamna hong pia in ah, a gennop hitaleh, a gennop bangbang hitaleh, tuni in ah amah a gen dingin ah, amah a masa in ah, amah a sam hi nin, a ready leh i Pu Kam Lian ZCD President pu tungah amah a sam hi nin. Mipite in ah comment hitaleh na piaksak unla, dencen a tawpna lamah zong Cawngia hong pai ding ahih manin, tua Cawngia zong thupi mahmah khat ahih manin ah, tu in ah amah a sam hi masa ni. In ah Pu, nang hong gen masa uh leh, tuni in ah leitung bup Zomite theih ding in ah. Dam teng maw, Zomite. Tuni kei kong gen ding pen a beisa i gen khat, nainganzi party kipawlna khat in policy nei ding thupi hi ci a kigen tawntung hi na. Ei ang ko makai lam pan zong thanemna khat ah policy kitam gen zo nawn lo. A diakdiakin bel 90 kum lai in ah Pyithu Hluttaw bek om in ah, sawm awng in ah, 47 constitution zang ding ua, 74 zang ding ua, na ut kei uh leh a thak at un cih thu om ciangin ah, ei zong bangbang zong in ah, hih pen constitution a thak ki-at ding in ah, Panglong thukimna bulphuh in tua kiu khat ah Panglong thukimna zui in ei ngah ding a kilawmte gen uh ahi cih ngaihsutna hong om ciang, tua laitakin ah upadi lah a thei nainganzi tama khat ahi Pu Cin Sian Thang mah hong kiluisak in ah, ko bang, kei tawh Pu Zam Khan Suan tawh, Pu Zan Khup tawh, Vung Za Pau tawh, Tedim gam bang vial nih, khe tawh pai ngekngek, mawtaw zong lo, cycle zong lo, an guai zong kipa zo lo. Siang ngen leng tua zinan si thawr khat pek ngai hi. Tua nangawn hamsa kisa hi. Tua bang a kipai in ah, tua lai a kuk teng khe tawh ka pai kawm ua bang gen ka hiam cih leh, Pu Zan Khup bangin Reagan in muzen le democracy nak nei cin nuam ngen in ta zia pek ciamnui zel bangin maw. Tua ciang tua lai ngimna pen ko kuak nui ding, lian ding, hau ding ci dong hi bek lo. Hih constitution a kil thakna ei kihelam tang ding, ei deih thu en sung ding ci a kibulphuh hi na. Tua le party hong bawlsak khit ciangin ah, 1990 kum March kha 23 ni in ah, ZNC min tawh President Pu Cin Sian Thang in ah, TV a zongin, Kyemon Thadinsa, Loktha, Guardian pan a gen teng hong suak in ah, tua pen thadinsa bangin gen in ci leng la telak thei lei ciang tua ei kiho danin gen mai ning cih tua hong theisak nuam ing. Tua ciang policy a thupit dan pen u le nau tate ni theih ding khat ah, policy om lo in nei ngai i sepang tangtung lo hi. Kei phul khak ka zak khak ah, Thakin Than Tun ten Bamapi Communist Party pen CP ngam uh. Ka gu zu mah zin ci muh tawlan zia bawl cia amau teng kithat. Tua lai ah Ludu U Hla Dawma te tapa zong pa, tua ciang Communist Party a phuan masa Ye Baw Gu se zong pa. A thah ding ciang bang ci lai hiam ci leh, Bamapi Communist tet caw za caw si ba si ci den lai hi baw lamdang da. Ei Jesu na up leng that ding ci leng um keng peuh a ci mai lai ding ci leh, amau tua ta policy dong ding hi. Tuni dong mah tuate khai ci om lai hi. Kawlgam a tua diangdiang hon khat bang hi. Kawlten BCP ci ven Bamapi Communist Party te. Ukthapa genna a tomin ah Chin a sa Zomi kici ziau in ah pawlkhat in ah Chin a sa Zomi cih mawk ciangah a Chin khempeuh Zomi a laih ding peuh na sasa in ua hi lo. Ko le ko pen Chin kici ngei lo. Ko ci thadah Falam, Khalkha, Tawngbai, Mindat te nangawn in Chin cih thei lo, kici lo. Ko leuleu pen tangtawng a kipan in ah 1824 ma pek in ah ko le ko kumpi gam khat, ko ngeina, ko le ko kiu suak takah a om minamte hi in ah ko le ko zong Zomi mah kici uh cih a kibulphuh. Tua ciangin ah Mangkangten, Mikangten Kawlgam hong lak khit kum li khit ciang Khamtung gam hong la zo a. A yang kah to ciangin ah Chin Hills cih kammal hong zangin ah, tua pen koi pana hong pai hiam thei lo. Mikangte sal i suah khit cianga i theih loh kal a i ngah min hi gige hi cih pen a thei uh ai. Khatvei ka gen thei zel lawmte kiang. I sanggamten zong Chin a gengen mawk hang, a la uh ngai leng kan Chin ram ka ngai ci lopi kan Lai ram ka ngai cici mawk hi ven. Tu zong ngaihsut ta kei ka ci. Tua dan hi na. Tua hong kah to ciangin ah Mangkangten ah Chin cih kammal hong zangin ah, tua pan i pu i paten, ui, Chin teng kici ei cih bek a tua amau i ngaihsutna pan a piang. A hangin ah Khamtung pen Kawlgam ah, Mikangten a lak a nung penpen Khamtung gam ai ve. Gal le sa, hamsa sang zo zo pha lo. Tua panin hong tampi tak, Pu Thuam Thongte, Kaituahte, Haikamte cih bangte pawl makai. Tua Mikangte na kido tampi tak, kum tampi tak kido zo. Tua hi na, tua lai-in pen ei le ei pen Zomi a kici khin luai ve, i pu i pate. Chin cing cihte lamdang kisai vekin i theih loh kala sal i suah cianga Mikangten koi pana lak hiam Chin cih tua hong zat kammal in. Tua pen banga kimu thei hiam cih leh, nidangin ah 1824 ma-in Zangkong a kici pen Mikangten hong lak ciang Rangoon ci mikmekin, Kawlte zong a gen nop loh hang a lungsim khat ah nuam a sa khol lo hi. Ei zong e, Tedim kim lai, Tedim cih ding kim lai zang Titing, Tiddim hong ci sak. Tua ciang sanggam Sihzangte kim lai Sihzang cih ding pen Siyin ci mikmek. Tua ciang tua TV pan a gen hun lai-in ah Zangkong ah tangdai a Mawng Thaw Li lan a kici pen a min lai-in Bo Son Pet lan, a takah Con Bik hi vet maw? Tua i Mangkangte langpang a diang masa Con Bik cihte pawl, a min man thei lo cihte pawl maw? Khalkha kim lai-in Hakha cih khawng a kilo in, tua bang ko deih lo, ko min man lian, ko le ko ka kilawhna uh tua bulphung ci maw? Tua hi na, sal pana ka ngah uh min pen ko a original hi lo hi, ko min man taktak pen Zomi hi cih tua khatna maw? Tua ciangin ah nihna leuleu ah democracy kumpi a pian zawh nang hi a. Tua lai-ah mipi kumpi kibulphuhna, mipi kumpi cih ciangin ah government of the people, by the people and for the people cih i Abraham Lincoln i kammal a kizang hi na. Mipi in ah amau kumpi ding teel, amau teel kumpi in mipi uk cih dan hi na. Tua, tua dan a tungsiah pan thuneihna tawh kiuk hi lo ding cih tua thupi nihna hi. Tua ciangin ah, free market policy leuleu pen sum lei sum zuakna suakta tak a zat thei ding. Gentehna bangin ah kumpi khat in thu nei, mi khat in thu nei, sum zuak sum leina pen a ut le a zinung a man tatmat, amah bekin len mawk ahih ciangah a dem om lo in ah mipi phattuam lo, a zawng daipam mite phattuam nang pia zo lo. Tua hi manin ah suakta tak a kidem sum zuak sum leina hi ding. Tu-in ah a beisa tuni dong hi phial ei. Kidemsak lo mawk in a tamzaw bang tuni suangkhuk teng tuni Hpakant khawng Mogok khawng pen Naypyidaw pan a vuanziten amau deihsak khat company pia ziau. A dangte in demsak lo ve. Tangah pia deuh pia ding thei lo mawk in amau ut peuh pia ziau. A tua gen lo, 16 pan 20 kal bang ei Khamtung ah lampi le sang cih khawng kilam ciang tender sam in kidemsak lo mawk in vuanzite in a ut peuh tender pia ziau, company te kidem lo. A takah kidemsak leng a tawm theithei in sem le uh phattuamna om ding e. Eng kidemsak lo mawk ahih ciangah tua ngah dingah sum teng tampi tak lum thawi in a nasepna pen hoih zo tuan lo. Ei kiangah i theih ding khat ah tua handphone teng pian cil lai-in ah teng 50 bang man a SIM card. Eng teng seng in ah 5000 zuak zo ding cih ciangin ah company thum le li hong lut ngeingai in ah 1500 bang a SIM card hong ta. Kua khat bangin free ang pia lai. Tua pen bang phatuam? Free market policy a kizat manin ah ong kidem in ah ei a zangta ding a phatuam cih tua free market policy maw. Tua ciangin ah Panglong seitat, Panglong spirit tawh kisai pen tua hun lai-in ah federal cih kammal zat a uai ve. I galkap kumpi bang hiam cih leh, tua 1961 kuma mualmi tengin ah tawngzia State Unity Organization cin, S UO kiphuan in ah ei kiang panin ah CNO pan Pu Mang Tung Nung ka, sangnaupang tangin ah Pu Cin Sian Thang ka, wanji panin ah Pu Za Hre Lian ka. Tua laia kikup bang hiam cih leh, i gam pen Union of Burma cih napin ah Union hi kha lo. Constitution gelh lainah Sydney mipil mahmah U Chan Htoon inah India Constitution a gelh Doctor Ambedkar tawh va kimu zel, va hawh zel inah a hianginah ong bawl tak ciang practical in pen Union hi kha lo mawkin unitary ong suak. Tua maninah tua lai inah ei a diakdiak state teng le Chin Wai Dita ten bang thuak kha hiam cihleh, ei kianga Wanji ni pa en tel thei lo. Wanji cho pan a deih mi khat tamra pa tungah puakin lenmat kithuin Wanji ong suak ziau. Tua pen banga kilang hiam cihleh, 52 pan 53 kitelna sungah Za Le Lian pen Phahsapla aman pen MP 11 bang hiam khat ngah aw. Tua pen Wanji Cho U Nu inah Za Le Lian nang zi nei lo, tangval lai kul lo cin. Pu Mang Tung kia, Mang Tung Nung nang sem in ci. Pu Mang Tung Nung pen tua lainah KSPP tawh a ka hinah Pu Mang Tung Nung in a nang democracy gengen kia meng a lo pa pe ding ci, ken ut keng ci. Pele kuai ding a ci, Singthang hi an ci. Singthang nang a hi pong ei ve ci ciang tua laia kipan i thu neih zawh lohna maw. Tua ciangin sum le pai hawmna zong kiliang ko kim lo. Tunin gentehna bang Chin Special Division a ding teng khat hong piak le zing ciang sikhau tungin tul 50 khiam cih khawng om ziauziau ve. Kihawm, sum hawmna kikim lo, kivompi sa hawm, tua teng kilungkim lo i mantai. Mualtung mi tenginah Siante makaihna tawngzia kikhawmpi bawk, kikhoppi kibawlna. Tua kikhopna pen Kawlgam tangthu tamaisia ten laibu tampi tak a le tawngzing ngila khan a ci laibu. Tua laia Pu Mang Tung Nung le Pu Cin Sen Thang ka, amau tegel zong 47 Constitution puahna ding drafting committee a kihel uh. Tua daninah ong piang hinah i Panglong sa chok kizui kha lo. Panglong sa chok ba kizui lo hiam cihleh, Siante Sai Kham Len bang gen cihleh, bang gen hiam cih, la sa hiam cih, la phuak hiam cihleh, Panglong sa chok pen kum 70 ba bangmah piang nai lo. Hia Kandoji kianga Bogyoke Aung San sik milim ip sungam ding hi ci a man bel a khel dana kammal a zat hi. Tuni nang a kisem khel lo. Tua maninah en Panglong sa chok i bulphuhna pen tua. Tua cianginah Kawlgam naingan zia i lut theihna pen i Panglong sa chok hang ahi ven. I khomsuanpi ding tua. Tua hi kei leh ko Kawlgamah minam khat thuneihna ah kehlung i cih ning i paulap ding om lo. I neu lainah bang kiza hiam cihleh, Panglong sa chok bang Bogyoke Aung San ing pat kisasa mawk ahi ve. Tangthu aten a thuman lo ta. Bang a kilang hiam cihleh, Bogyoke Aung San le England a Attlee inah February, January kha 27 ni a sa chok bawl. Tua sa chok a bang ciam cihleh, lotlazi ngah khit cianginah Phahsapalahte inah hih frontier area cin hih mualtung mite amau ngeina bangin koih ding ka thukim hi ci. Tua cianginah Aung San in pen tua lai-ah Burma bup deih a, iang England kumpi Attlee inah Burma bup kipia thei lo ding, amau thukimna om lo a cih ciang tua lai-ah a va zui. Sohba U Zi pen Aung San amah zong ka in hi a cih leh, Sohba U Zi in kei pen hih mualtung mite tang hi keng, governor in va zui in ciang pai hing cin nial. Ang patau hi inah January 27 ni-a Attlee tawh lai agreement a bawl khit ciang hong ciah vingveng in ah Sian gam Panglong ah mualtung mite frontier area teng kikupna kinei hi a cihna ang del hi ve. Tua lai-in i sang Siante pen London pan, England pan LB, BL buai ngah khawm pin amau na pil masa. Tua manin ah i Aung San teng diangdiang mawk leh lawla zing ah independent ngah leh i mualtung mite koici din ding cih ngaihsutna a neih manin ah tua Panglong sa chok a kipankhia hi. I kiang panin ah Saya nupi pa Pu Thawng Za Khup a kai hi. Tua danin ah i Panglong sa chok piangkhia. Tua manin Panglong sa chok a tumin gen leng nambat ngana bang Kawlpau a ku cama ku piat panti khun, self determination cihna, tua federal hi pah le, ei le ei vaihawm theihna, Zogam ah Zomite in thu nei ding, Zomite deihte in kumpi sem ding, wanzi sem ding cih tua a kibang hi in ah tua a kibulphuh tentanna hi. Tua khat in ah no Panglong sa chok cih den kei sawt ta pung cihsan mawk in ah tua om kei le i khomsuan ding om lo hi cih pen tate naute in i ciapteh kei kei ding. Tua banin ah bang om hiam cih leh 2010 kum kitel ma deuh in ah Pu Cin Sian Thang man ngaihsun in ah Kawlpi ah ZNC kum 10, October 24 in ah ZNC ci in ah Panglong dan mah Dutiya Panglong sam kik ding cih thulu hi in ah, NLD bang pen U Lun le nupinu lo ngan sai thu tua lo tampi tak ta in ta gongsong ten letmat thu in ah, hi pen a kong the pho ding cin ka thukim in ka kiciam uh hi ci a thulu bang om de pai. Tua le a tomin gen leng tua Dutiya Panglong khaw suzi pen kici ngia. A kici ngia ciang ka za kik a le fe bang ah tua i Pu Doctor Lian Mung mah hiau hi pen seih ku ze ni piang gen de ciang ciam nih bawl zo lai mai. A hiang Panglong ngilakhan ciang a kin pen pen hong diang kei za lai bilbel ve. A hiang 10 kum December kha ciang nupinu house arrest pana a suahtak ciang bang om hiam cih leh tua lai la pen a siwai kibawl mengmeng thei lo ciang a mi lui takhin teng pen bang ca zahtakna piangna ka dawh buai cihna Ua khe mah takhin tengphi na kibawl. Tua ciangin a tua le Pu Cin Sian Thang in a tua kali di i cing a chet pen Aung San Suu Kyi ap na thukim le thukim lo a cih ciang amah zong thukim in, a yang kei guakin piang thei lo dingin taiden taten zong nong uh kul ding, nong panpih ding uh hi ci gen khia. Tua le bel sinipa le ong nusia Pu Khen Sian zong a na ka hi bilbel ven mah. A yangin a kam khat thu koi neng khat ang mai ven. Dutiya Penlung ci pen a kum sawt lo tamawk in a, a hun zui in a 21st century Penlung ci leng ci na thukim yam ci thukim kici phot in a, tua zui a amah mah hong kah ciang 21 yazu Penlung eng ciang ngilakhan hong bawl ai ven. Hih Penlung ngilakhan zong deih bang lo. Ko lot do ah kum 5 sung magazine kibawl in a, Pu Cin Sian Thang in article khat at in a, Chunawmyo len do 21 yazu Penlung eng ciang ngilakhan ci thulu ai ven. Kei lamet pen hih bangin a mi 900, 1000 kikhawm meimai ding hi lo in a, tongpuan sai dialogue om phot ding, tua zui in a kikumna om pan le a ci ai ve. A tun pen ko na ka ci lem mi tul bangin a phoi khat in minute 5 ta bek gen thei. Kum 70 sung thu minute 5 tu ko ci pian thei ding maw taw. Ka se bu bang hiam man kitai zel suaksak zel tua bek ai. Khatvei ciang lom sian ten gen ai. Hih nu nangawnin i Penlung pen a beisak nuam in teh 21 yazu a cih sese cin. Tua Penlung sa chu vai kikup khat zong om lo ve. Tua Penlung ngilakhan 21 yazu a, a kisem pen Penlung vai nawn lo. Matan masuan pen matan suan ci khat kipuah ven maw. Tua lo pen om pha lo ei thu, thu taktak maw. Tua dan in ah, ei a ding in ah, Penlung sa chu mah bulphuh a, i puak kik ding ci a kibulphuhna Penlung seidat a kici tua hi. Hih Penlung seidat pen nei taktak le hang, tunin Kawlgam zong hih ciang a tung lo ding. Dena ka cih takin ah, suahtakna ngak in ah, Union of Burma ci Pu Aung San in phuak. A yang practical ah pen Union hi mawk lo in, unitary hi mawk in ah, i gam pen a diakdiak mualtung mite in ah thuak hak kisai man a, tua Taungji kikhopna le tua Penlung ngilakhan teng tungah kisiksanna, tua thu teng piang in ah, tua pen khangthakte in ciapteh kik ding. Penlung thukimna phong lo kik loin mualtung mite in bang mahmah zo lo ding hiam? I siksan ding tua bek om ahi ve. E, a ut hi lo piang, Pu Aung San in Kawlgam suahtakna ngan ah, no frontier area, mualtung mite in kihel un a cih man a kilut hi dih lai zangin, ci mai leng kikup liailiai ding om khol lo a, Kawlgam sungah kilut ahi ve. Tua lai na lut kei bilbel leng bang a ci tam cih khat i bilbel zawn mah. Tua dan in, ei a ding pen i siksan ding, i khomsuan ding, i kisaktheihpih ding hi cihna tawh Penlung sa chu a kibulphuh tentan hi cih pen i theih tek ding tua gen nuam ing. Tua ciangin ah bang om lai hiam cih leh, tua pen i mupi li, sikhan upadi i letcip ding li ahi ve. Lamdang ka sak khat ah, 90 kum lai-in Pu Zam Khan Suan, kei Zen Khup, Vung Za Pau te, Tedim gam, Tonzang gam khe bek tawh kipai hi in ah, ka gawmgawm leh, gen dang Lamzang pen tai 4, Cialeng tai 4, tai 8 ci a ka gawm pen, tai 1600 phazin hi, khe tawh paina bek bek. Tua dan hi in ah, tua lai-in zong pen federal ding mah kici ngam lo in ah, Penlung sa chu mah kikal to hi in ah, tua kikalsuan. Tua le thu khat ah policy a thupit dan. ZNC phot khit ciang, Pu Suan Thang, Bili Lung makai, kei, RIT sangnaupang Gia Khai, Japan tun om ven, tun America tung e lam cin naupa Gia Suan, Vung Za Pau, ko teng hih tangko dia ciah to. Kawlpi tung in ah, mipi sam, Gia Khai pen Pu Nuk Kidep in ah gen, Pu Suan Thang in gen, Zomi bulphuh ding cih gen. A tawpna, Sinipa na, Rom Suan Thang aw, Zomi cih bang tawh nainganzi kisem thei lo ding hi, policy khat na nei lo in ah, hong ci e. Amah pen Suan Kha Thang tawh ni ngate mah sang kah khawm hi in ah, lawm a kici hi in ah. Tua leh hong zui o cin hong zui to in ah, Tedim pan Penlung a pat dena teng pen amah'n hong sut to. Kawlgam a kihelna maw, tua tungtawn a hong piang thu tampi tak om hi cih pen a beisa thu a thei kul. Tua khit ciang leuleu in ah, hih i policy li banah constitution i gelh leh, pel lo a hel loh a phamawh pen thu li om ahi ve. Tua pen Taunggyi 61 kum a Nyilakhan a kibawl lai-a mualtung mi khempeuh i thukimna tawh a kibulphuh khat hi in ah, khatna, Union diktak a suah nading, union diktak gam a suah nang tua hi ding. Nihna, Hlutdaw pen dawl nih pha ding in ah, a tungnung le athet Hlutdaw, auk Hlutdaw power a kikim ding. Tua ciangin ah, athet Hlutdaw ah pine khempeuh MP pen a kikim a paisak ding. Lina, central government thuneihna khiam ding. I gambup a i zat tang theih ding, gen dena bang, sum vai, gamdang kizop vai, cite pawl tua mah concurrent power a ci maw, tua pen kibang ding. Tua lo a cian zaw a tam zaw pen pine ten aana nei ding ci hi in ah, tua kibulphuh. Tua pen federal gam i hih ding leh, tua teng a pha lo a vai a kihawm thei lo ahi ve. Tua manin pawlkhat in federal khong ci ziauziau hi thei lo. A laimal a kammal et kul. Tunai in a kua hiam cih thei keng in, kua khat bang democracy ngah kik nang ci maw. Lutlatye ngah kipan tuni dong democracy gam hi nai lo hi Kawlgam ah. Federal ngah kik nang ci, federal cih thadah unitary tawh pai pen tunah zik thei ta, galkap khut na kitung hi lai in ah. Tangvalte, khangnote nung lai i sim zek ding kisam ka cih tua ta pawl ahi. 88 in kei Zangkong om in ah, sanda pia ten zato pi ba ong eng a. Doctor Maung Maung ong tuakin zatui kuin si kha nong in peuh ci maw. Siawun a sa bang um lai sanda kipia zeni maw, kan lo dan. Tu zeng kei thei din lian mong. Song gok le di van nei teng sum buk teng sum teng teng ciang kilungkim lo ina. Tedim pan U Son Cin Lian, Sia Dam Kho Hau, Khalkha pan Hrang Nawl, Ral Hmung, U Thual Zen te na hih Ne Win kumpi langpang ding ciang kipan. Ka ngaihsut ciang a nuizahuai kik bilbil. Tuna Ne Win ina Sen gam danin Mao Zedong danin a pitek putek teng that ding, mioza bawl ding a kisingam kei pong ai ve. Tua lain pen Mao Zedong in Sen gam a uk pen kum 10 bang a pha khin ai ve. A tangthu i nung kan ciang Mao Zedong in pitek putek thatin mioza zang ci om kilkel lo, ki-um ngei ngai mawk hi, kisingam. Temtawng neite temtawng, thau neite thau tawh suang kua kikhon ngen temtawng gal a ci bang om liang ina. Khatvei ciang naingan-ye sep zong a thu kan zek kul hi ci maw, tua policy bang hiam ci zong a theihhuai mahmah khat om. Tua ina tuni a kong gen nop pen zong i nemnum khat hen cin ka deina ZNC, ZCD ina policy thu li a kile. A lamdan dana ZNC hun laia policy lian bek kigen ai. Tua mana zong tuna a nungta laite zong a tate tute ka pa uh ka pu uh ZNC hi ci na khauh mahmah lai nung hi. A iang tua nunglam 15 pan 20 le lo pen ZCD ina ZNC policy mah kigen. A iang kitam gen lo. Mipi in pen bang ngaihsun hiam cih leh lampi lei tui mei hong bawlsak un cih leh tenda ngah dingin company ten hau ding cin hong luan mumawk ina tuan tampi dang susia policy zong kigen thei nawn lo za dong a. Tenda naingan zing suak mawk ai ve. Tua a beisa hih 16 pan 20 maw? Tua pen i gambuaina. Tua manman zong tun India bang kigente thei ve, ka telkhelh kei leh MLA khat ina India sum teng 20 le teng 5 zang thei ve. Kon piu chet maw phalna. A iah amau sum nei teng MLA pa kah mawk leh contract pe ding cih lamen mawkin dangka tampi tak piana million 4, crore 4 crore 5 teng 400 teng 500 lui ai ve. Ai a MLA pang kah cianga pen pe takpi, kantalai khawng a piak cianga tua kantalai nga pan a sum bei teng tuatin dok kik mawk ai cianga a nasepna gina vet lo ai ve. Ei zong a tua ci pian dek tak hi ve. Tua manin policy tung kiding zo taktak lo. Tun khang kik ten bang bang i phuan zong policy om lo in piang thei lo. Biakna zong doctrine nei lo a biakna kizui thei lo e. Tua pen a kibang hi ci mataw i tepte kikhe ding tua a beh le bang gen beh nuam ing in a. Tua ciangin a bang khat om lai hiam ci le 72, 74 socialist ten upadi ong bawl ding ciang ni vun hok taya bilbil sang e. Tainai pine a ne sinin tua mah bawl upadi constitution sin piasak Kawlgam bang Tedim bangah meyung meyung tua cia su cu min ta zo an te hong pai ke vi. Tua nung lamten mipi sapna genkhiatna sin in chit la bawl lo. 72 kuminah Tedim ang paina bumuji tan sengi cingel bang on. Tua Tedim sangpi kiphel ta vet maw? Tua hall a saupi. Tua lai mun sunga kibawl tun tua lai bel i Japan ten sanpiah sang piak ciang pau dun hanciamna tawh tua a nuai-ah tua teng kipia dinah i sang inn than i hoih mahmah kilamai ve. Tua le Pu Cin Sian Thang zong ka ut tengin ka thu ngai. Amau 72 constitution pen hong sin pia. Pu Cin Sian Thang in Pu Zam Khan Suan a kahin a gen a bang ci le socialist to pai dit hoih nial lo. Ayang ina leitungah socialist gam veve i Russia khong, Czech khong, Ju khong, East Germany khong zong socialist ahi ang federal to pai hi manin federal to hi ding a ci pen hong pai pah hi lon mai bang khak sa kai ve. Pasuan bangin Pu Cin Sian bul man thei mawkin zek ka ci ngel mai ven ci mai. Ci dan ina tua mu to a kipai hi na. Tua lai zaman na gen khin lua. Tua ngai zung 72 pan 72, amah tawh Pu Sun Cin Lian tawh kithei a, Lian Uk, tua ciang i kumpi nasem lai Sia Lian Bawi te, Doctor Dong No te, Siapi Vul Za Thang te, tua lam bu Mangpi pa Cin Kam ci honkhat i man ai ve. Ayang ia Mingla dongah zi ciai ci galkap te thusinna, sin ni pa le Pu Sun Cin Lian tua umsak, tua pan Manli Nan Duina, tua pan ina i a kikhah ci ni. Ayang Pu Lian Uk leuleu pen zumate nina amah pen pitdan kipia ai ve. Tula dangte pen khani khatuma suak tamang vive hi. Tua danina tua 72, 74, i masa la upadi hangin zong tampi tak kimat thuak. Chin State bup ah ei Tedim gam Zomi sungah tam kepe ni ve. 57 em hoi bawk kiman meimai. Ci danina piakkhiat ang tawmsan lo. Tua ina i Zomi vai pen tena honkhat a gen ciang Chin tangin Zomi ci thupi sa lo, lo dan a gen e. Ayang a thu om bup kan lo sim lo zong ngai lo i mana Chin a sa Zomi i thei kei peuh a cia a nia le lo me. Ei le ina Chin a ci khempeuh Zomi a ci lo i ve. A Zomi ut lote bang tat nai ding maw tawh. Ei le ko ko kiuk, ko le ko kumpi in ding ngei ung. Ko le ko ko ngeina tawh mung. Mangkang ten khan man ko Zomi kici ung. Mangkang ten khan ciang Chin cih kammal za pan ung. Hi pen sal pana ka ngah uh min hi, ka min man uh hi lo hi cih tua a kibulphuh. Tunai bangin nung zanu cin Mizote, Wanzi Chopa America pai lana Chin cih khong, Kuki cih khong, Lusai cih khong, Paite cih khong pen ei min original hi lo hi. Ei pen Zosuan, Zo nahthak a cihcih tua gengen khat. Tua tengin Zomi le lo pen 1980 kumna T. Go Gin le Pu Thang Khan Gin te makaina Tonsim a Champhai ah a khatveina Zomi conference pi khat hong bawl. Tua laina Zomi Reunification Organization cina tua ki Tedim pan zong ngai tampi tak om e. Pu Thang Khan Gin mah thugenpi hi. Tua panin zong Long March cina Tonsim pan Aizawl dong ni thum khe tawh pai ve. Tua panina dena a min phuak pen ZORO cih a tomin laina party khatin dingina Mizo gam banga Bilket dia Thenphung min kuang bang lu e ve ngah zo lo. Ayang tua lang Congress hat lo mahmah mawkin tua ciang Mizo ten pen hong zahpin ZORO, ZORO, Paite ta, Paite ta ci awng e ngai kei ka zin tua kituak awng hong ko ke maw e. Ayang tua lai pen Zomi Reunification a kici pen nunung lam ciang a mi phiatin Zo Zo a laih ziau i sanggam Mizote Zo Reunification Organization ci ong laihna ayang ZORO cih bel tun om e maw. Tua hin tua bangina Zomi tawh movement a kisem ngei lua a kihi hi. Cite pawl khangthakte ni thei ding tangthu ngai kan ding. Dena ka cih takina pawlkhat ka tu ka taten democracy ngah kik ding ci a kingah nai lo hi vaw ci kem. A democracy cih thada i gam nangawn Pyidaungsu a puak hang Pyidaungsu hi kha lo hi cih pen tethuai mahmah hi khangthakten. Pyidaungsu diktak, union diktak hi le pen federal tawh pai ding ahi ve. Pyidaungsu diktak ahi lo mana unitary tawh pai in federal hi lo hi cih tua pen i tel mahmah ding ahi ve mailam maw. Tua dan in a tunia kong gen nop kong vaikhak nop tua tangin mailam nong gen ding tampi om. Tua ka laibu bawl sung tampi tak ka hel ina i a ning a tawngin maw. Tua laibu hong pian zawh ni ciang bel i Pasian pan hong mual suahsak zo le na sim leu cin kitel mahmah ve maw. Kei zong tua teng kong man ngi nge khit ciang laibu hawm dingina a puang pusuak na ngei maw, tua ciang kithei ve maw cih ta hi. Tua danina tu laitakin a khangthakte, u le nau, u le taten party khatah kipawlna khatah policy om lo piang thei lo hi cih pen i sih ciapteh ngiat ding. Khat min hong gen khin hangin ZNC phot cil lan pen kimawk phot lo. Lai Siangtho Paunak 14:34 kibulphuh, Pasian nasem Reverend Pau Cin Thang, Reverend Vung En Thang, Doctor Zam Khen Thang, Pu Sing Khai te makaihna tawh a kiphuan, thu kingen ngiat. Thu a kingen mah bangin siang ngen leng bangmah zong kinei lo ei ve. Dena ka ci, campaign ka pai lai ua a pai khatin 20 zong pua zo lo. Ka diary ka en leh Pu Go Sawm Khup te pawl sang naupang pan ang lut in, amau te pawl ia nisuahna lam Khuano kual a zin ka piak sum bang 20 te nai ve. An guai ki man a, inntekten zin an thol kan thunsak, kilungdam mahmah. Nek bangbang kinei ve. Ei puan lom en pua cih banga a kisem toto a, iang Pasianin thupha hong pian a, 92 kuma sawm hong kumin hong phiatsak, hong phiatsak hang kum 10 sung sem thei lo hong ciang kisem teitei. SNLD Shan te tungah amau matpongte nen kibulphuh. Tua pana UNA khong piangkhia, tua pana CRPP a cih Hluttaw Kosapyu Committee khong piangkhia, leitungin thei UN te bang 12 veng pah hi. Ko bang kimu e, Razali, a dikah Pinheiro, Gambari ci bang hong kimusak. I kimuna hang bang hiam cih leh CRPP member teng tawh a cih mana kimu khai ve. Nupi nu leuleu a mana kituam mu thei. Tuhun ciangin zong i party matpong i ten nawn lo hang PRCF a mi manin ASEAN Special Envoy tena hong samin PRCF tung pan mi tua dah ang ci ciang kipai ina nikum sawnin zong U Kam Lam Khup Jakarta pai khai. Tua ciang a kik pen Cambodia, tua ciang Thai ah, tua ciangin Tanzong ten zong, Ambassador ten zong PRCF te cin hong samin, a beisa ni kuanin zong India tan pan hong samin U Kam Lam Khup le Pu Khai Khai a kah thei. Tua pen i kipawlna hang ei ve. Cite pawl thei huai maw? Tua lo gen ding dam kin thu sut leng sau luan cin. Lungdam ei nong ngaihsak uh, hoihtakin nan ciaptehsak un la, i thei le khangtakten lai mah na sim tangtang un. Thu kan un. Dena ka cih danin thu kan lopi a diang mawngmawk lo ding. Doctor mawngmawng bang siavuan sa in na tamna pan tuakin la, zatui sunin a ci bang om mai ke. Ei kiang zong ka gen sa e. U thuah zan gal lai-ah mawsi dong danin pite pute teng that ding, miawl za suak sak ding cih kisi up pong mawkin, thu tel lopi a kidiangdiang mawkin, thu kan thu kan zak ding hi ci. Te naute, tute tate tua hong vaikhak nawn ngei, lungdam ei le guai ci ni.